Hashu paikin katkis kino. Naaya arku aabkis mangusa dikkuba arku aabkis yaka naaya arku aabkis mangusa tafot mangu karantena Tamrat Bayat karanta akambanate nuunis kuka na karante akurite. Harku yaafkis mikira i uchinna bergi diyahin goli 30na kalm dansuso amxabateno. Shunti ministeera Doktor Abiy Ahmed yes dansu goliqa pootte harku yaafkis occaba oocusho sansu atsabakisteno. Mangu nanakis defsaba iziya is akurabaka shifu mangu kiza aidutte insana. Shunti ministeera harku yaafkis aidi mikira i uchinna bergi diyahin goli 30na kalm dansubata ush atsaba tatuso tusunna kaalla qwaya wurtnuso Itopiyan harku yaafkishi kiba paikin haashusa isses nkiboso kozzamte kaashu kaba dansuteno getuko Doktor Abiy Ahmedio mahabakisteno. Shunti ministeera harku yaafkis aidi mikira i uchinna bergi diyahin goli 30na kalm dansubata ush atsaba tatuso tusunna kaalla qwaya wurtnuso Itopiya harku yaafkish kiba paikin haashusa isses nkiboso kozzamte kaashu kaba dansuteno getuko Doktor Abiy Ahmedio mahabakisteno. Yesati tabaka harku yaafkis atsabaso baqqa cheekasateno getuko mahamte. Ibarka harku yaafkisa genchuso nakis kaacuteno getuko shunti ministeera Doktor Abiy Ahmedio maho. Harku yaafkiso wurtnusa ushkus worabaso yegamba naasushi shishkin tatusa Biltsigina tuuriya saskunshteno gema. Harku yaafkis aidi mikira i uchinna bergi diyahin goli 30na kalm dansubata 2019 bergi bejetaso qwaya qaaraka kaatsabatena. Harku yaafkis aidi mikira i 2019 bejeta bergisa federala kiyas reqiqa bejeta bata ushkus dansu xabe shishta pootaba 2.339 tiriliyena bira bejetaso awajja paaduso 143/2018 qwaya qaarako katsabaskisteno. ዝርዝር መርምሮ የሚከተለውን ሪፖርትና የውሳኔ ሐሳብ አቅርቧል። Faaynasa diyahin bata yes diyahin kaacuboskiska defaba riporta isses nkibas micambana is atuxaba qwaya bejeta 1.49 tiriliyona bira taakiska wukamba naaku is akurabaka kyahaba 93.7 miliyona biraso diyanka kyamamba zumcuka gencuka shifuko. Faaynasa diyahin bata yes diyahin kaacuboskiska defaba riporta isses nkibas micambana is atuxaba qwaya bejeta 1.49 tiriliyona bira taakiska wukamba naaku is akurabaka kyahaba 93.7 biliyona biraso diyanka kyamamba zumcuka gencuko shifuko duballaka tatam biliyona biraso tuurukun betinka kyamamba zumcuka kyamamba is akurabaso manguxa qwaya bejeta tsotsaba tuuru umka GDP ka kiba kaacuso 1.4 yeso ballaka is akurabaka micro economisa tsotsushi azuxaba is polisa kozuso sesamba is akurabaso kosta yes bajata kozu bata 30 ballaka atnabaso tuusu kutu paikin kooshuka gida katama limatas atuxaba ushkus akurabaka garduxishi atuxaba bajatas genchuso 187.3 biliyona naaku kyaso 15.1 ballaka atuxaba teno getuko manguxabateno. Yeso sakaba bergika naakisti tabaka 28.4 biliyona bira kayas 17.8 ballaka shifuso is seso gexabateno. Shifuka economika cuka 18.1 biliyona naaku 34.1 ballaka yeso gwamba kaacuka 35.2 ballasko shifuko is atuxabaso Gexa yes bajataso xainna tuuru ikonomisa tatu amxamba is akurabaso manguxabateno. Gobi maxaldansu 12 kaacu xuusu doduskiso menguxaskus komte gambesh Bwanga Universityqa bozusabateno. Yes goliqa 12 xuusu doduskisho bozuso amxabateno. Gobi maxaldansu kiyas kyamsu mangush naakis diyanka cuba akuraba Balacho Zalla kibateno, aidutte nsana. Yese santa Gobi mazaldansuskis mbazka harqu xuusu doduskis xuusuna komte kite ushkush akmba koz xaba akurabaka 2008 oitin bergista ato xaba gensuna markinka diambata fosu shishi xuusu doduskis shishkinde funa ushkush kome gambeshi haqabaka kusta Gobi mazaldansuqa kiba xuusu doduskis Bwanga Universityqa ushkush fotan besho kias diapa hashtu kiba genchu astu kite is akumbano Gobi mazaldansu xuusu goigis i tasusmbateno. 2018 oitin bergista Bwanga Universityqa texnka ekis komte kaba xuusu bata shishkinde funa ushkush kome gambeshi qoya xuusu dodus kis 95 ushkush akurabaka yeskis kmbazqa qaite mushkunskiso 37 ushkush akurabo manguxabateno. Xuusu doduskis tagambesh qayabaka kusta Gobi mazaldansu Bilxiginna Parti goigis i haisubaka yabarquskis kyamsu dihanka cuba akuraba Baab Siyum im golista pote ushuma humbosta xuusu doduskis yese santa harqu xuususkisa komte kite ushkush akmbana taso samte shishkinde funa ushkush kome gambesho tasuno atsumba kisteno. Xuusu doduskis saqabaka kusta astu kiba fatanaskis yese santa komte kite ushkush akmba micamba isa akurabano taso samte yes astu kiba fatanaskis bata mashamka gexnka tasuna atnte ushkush dihambesho Baab Siyum tasosumba kisteno. Xuusu doduskis fatanana komte gambesh ushkush qayabaka kusta university kimbazqa astu kiba sheraskisa woguska astaba satana gatsutte ushkush dihambesho tasosumba kisteno. Gobi mazaldansu xuusu goigis i haisuba akuraba Baab Asrashi far golista pote ushuma humbosta xuusu doduskis fatanaskisa shishkin kutuka dihante ushkush sanambeshi tasuna atsamte ashtaba noguskis bata atsu tasuna ushkush atnambesho kozumba kisteno. Xuusu doduskis shishkin wuxeta yegambesh yese santa irkin kite ushkush akmba noguskis bata shengu nogu haqabaka kusta issexe kyambeshi tasosumba kisteno. Gobi mazaldansu xuusu goigis i dihanka cuba akuraba Baab Qocito Wolle Sembet golista pote ushuma humbosta xuusu doduskis shi tiafa akuraba wosuna saskin qayamte astu kiba fatanaskisa markinka ushkush dihambesho tasosumba kisteno. Golista pote shifuka ushuma humbosta yese santa arqu xuusu doduskis ekis komte kiba xuusuka shishkinde funa kome kite ushkush akmbana taso samte aqabaka kusta ushkush komte kiba xuusuka shishkinde funa ushkush kyambesho tasosumba kisteno. Xuusu doduskis Bwanga Universityqa ushkush tagambaka kusta Gobi mazaldansu qwaya kyas dihan kacuboskisa shipnte xuusu dihan kacuboskis golista kyamute xuusu doduskis tagambesho ekis diapa hashtu kiba genchuna ushkush atsumbo manguxabateno. Gomma xaddantsu haqas bergish etatsuka diyansa arqu yabkish dihamba niak doduskiso shibnte is diyankubaso kozzabateno. Gomma xaddantsu 2018 oitin bergiqa turtu goliqa etatsuka genchusa gadubokish amamba niak doduskisa dansutte ushkus diyankuboso manguxabateno. Gomma xaddantsu bayi haisuba akuraba duwana Tareqen Taddesiyo yes goliqa potte arqu yabkish diyanso dante dihabakisteno. Yes goliqi xinbey akuraben kesin Abbebech Beyyene marish bababa shashi iso dihabateno. Yes bababa shashi isa shiqusatas ta qorqoraka diyante ushkus atsambesho qara ushkusu qabaso kozabakisteno. Yes diyan goliqa Gomma xaddantsu Bilxiginna Parti goygis i haysuka kiyas eshkutkaba akuraba duwana Buzayyo Tasfayka Gomma xaddantsu yatsu diyanka cuboskiso yes goliqa potte ushkus dihabaso manguxabateno. Yatse ab Naya arqu abkis mangusa adutkite akngaba arqu yabkise. Saata fotin atinten yagaba Naya arqu abkis mangusa hasta niskaba nateno. Qe haba Naya arqu abkis programa kadante akurite gemkite. Mangusa itkish atuka itkis kadante akngabana Tamrat Bayi nakurabaka fakinakis qwa ishakuris.